Asuak ku lok minoi caci kalau siap melihat tu sudah. Lek pau lek nanti, ai cubo-cubo kami lihat. Lok minoi caci, belas cagen, minyok cagen. Putih ne cagen, rak gulo, rak silai cagen. Minyok madu cagen. Tetep guna itu, dia babit sembrang. Alah minoi caci ngasuak ngoni. Cok minoi igu ngasuak ba si ba. Ngoni ba, balok terus dengan ngoko cok neron. Ati asa aku cubo kami. Cubo kami. Oni. Cepinong. Sak. Sak. Sa. Cari ku binai, cari tau, cari lakak ku igai, cari minjem ngen Oni dia. Nino ya, cak pula minjem-minjem ban, si ba. Cak pula. Sa. Cokin dah ngot bae nanti. Ade macas gen lu eh. Cagen gawa, cagen Oni dia. Cagen jano, unang umeak eh. Yo buak nak biak jauh ni kia asuak ku ye. Cak simbu, amen nak umeak keme anok pun nemu, ni biasa cak ku. Anok ba galok simbu ni. Cak buak asuak dia, cak simbu. Ida kisik ku, ai kisik ya. Em so, suak dia. Buak sawo ni lo ya. Amen cagen ka rugi. Ati buak. Cagen ka rugi, asuak ku cak binai ige. Cagen nanda telu ya, nasuak ba, nanda tesi dua ade. Dak kedau lah kayo asuak gi. Asal ku dulu sini weh. Kayo buak da jano, umeak luas. Alhamdulillah, tapi cak dak ngulek kalau di, aku nyabai sebab jano be ijo, ne kandang ijo, jano ge ijo, luak seng ngesok ijo, jano be. Nu kemano bae? Oi, sudah ke dapur. Kene sudah ke pensi, udah cakin. Terus ya, mungkin. Sabun ni. Buak asok ni. Buak ni. Cok minyak ni. Yo, ribau ni. Yo pulo ribau. Enam kuah. Belas. Lau sibuk. Gitu ni. Ngabuk. Yang ikut gitu. Cak binai. Cak binai jano rumah. Minoi bae cak minjem. Cak binai ke minjem ke WA ya. Di semua na. Amen minoi kalau. Minoi ngen. Nai pe asok gi tetanggo ni cagen dia. Tetanggo. Woi. Kulo adu nak kusai ko kuen kabak kap yo. Unu sak. Hah? Uku lok minjem, lok minjem, minoi caci. Jano ge ya ba o? Uku lok minoi caci. Lok minoi caci? Lot muku unu. Jano ge no. Muku belas minyok cagen putih no. Lau lah ko pepueng ala minjem caci ngen uku se. Cagen no ba, cagen jano, belas cagen. Silai cagen, gulo cagen. Ade nro, jibeak semua ara silai, jibeak semua ara gulo ko. Maso silai cagen, silai bae, belas bae cagen, belas bae capo. Uku pepueng bi ala kerjo, ko gi ala berado, ala mendek, ala magea uku, mesoa uku. Kero ko, yo, yo, yo. Tu ba kerjo, kerjo. Ade bi kerjo ba, ala mio kerjo. Kerjo ba, ala kinoi, tu pe cocok temau. Anu asuak ku, tapi ku minoi ngen tun, men ade tun. Ha. Ko kayo. Aja jo ba kebiasaan nu, kebiasaan nu ye, yo. Cop-cop ala magea uku lok caci. Cop-cop magea uku da. Ke caci, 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 ke caci. Cop si aki ke caci. Ku minjem be ngine te dak tu selek tun madeak asuak nu kayo, Oni. Ha, tu si biaso lah kayo ngecuan nu. Amen ko lok pacok, o jo cocok ko magea uku, o jo si otok nu caci bae. Tiko jo si notok te kulo, otok te beda kulo otok. Ko temau nak dalen caci, temau nak pesta bine caci, caci, caci. Ko lok caci ba ne kileak, kerjo nu kileak, kewajiban nu no. Au yo ku kerjo ngen ko, jano kiro kerjo ku? Ah, muloi ke dah. Amen ko lok caci kewajiban jano, ko madeak kileak, cak kerjo kileak, jibeak kileak ko lok madeak caci ne kileak. Hoi, Oni ade kerjo ko, ko yo ge kerjo. Hoi, ko, mio ko bibia yo. Hoi, hoi, hoi. Oh, alak miling ko. Hoi, muko mini, hoi, hoi. Uku bi malah uku kemliak ko. Inti ne uyo, amen ko lok magea uku, o jibeak fokus ba caci, magea uku kileak, o ade kerjo ku, gen nyupau, ngesok, jano, abe baru caci. Jo coa caci be no. Jo kerjo kileak. Kerjo kileak. Baru caci. Baru caci. Amen coa kak reo, amen coa. Amen coa, o, au ko nyak uku, ko bi kerjo, coa ge caci ku melei, baru ko nyak uku. Nyen kecek nu. Kan nyen. Si ko kisi ye. Aca ko masalah kisian, ku malah ku melei ko. Alam ini caci, alam iyo caci, alam agabak caci, mak caci, nini caci. Temau ku nak pesta, temau nak pasar caci, caci. Lah, jano ku lok kerjo. Uku cak ku lok melei tun amen cak tu melei kerjo kileak ngen uku, cak ku melei tu caci coa. Lok tu ade ku kisi, kisi ye cak lok coa. Tapi men ko bi kerjo, tau gen ne. Coa be masuk kileak tu, sah. Jibeak, uku cak ku melei tu masuk. Be, awan, be, ko awan lok ku mok, be, awan ku mok ko ade ba. Cak ku lok. Yo, uku cagen, moi uku cagen. Do buak sawo nilo da, buliak minoi. Aji ba ko mama, amen ko bi mok da nano. Coa. Lah, ya mok ko mok di pe awak. Lo diitung ku buak sawo nilo ku ya. Ade. Ani itung ku kapak yo buak ne dau, kapak yo dau. Amen be cigai kapak yo. Udah, udah mau cikak ba. Aca si cikak do namen ku, ku tu pelmen ba kaliak seneter ku, kaliak seneter ku. Cikak namen ku. Ina masa kerjo jano gi aku minyak una gi caci. Madeak ne, ko lok caci. Au. Lok caci, yo celok bae ne, ba? Au. Hau yo ko ge kenam nu. Nam ko ngesok. Hah? Nam ko arap nyupau. Au. Nam ko kemne arap genteng. Au. Kan nam pebantu betul. Bi ade, pebantu bi ade, ko ya. Pebantu bi ade, dia keliak pebantu warap. Bi ade. Uyo ko alau nak kandang. Kandang nu bombo do. De, kandang ku do o, kandang monok ko. Alau nak ku ijai kandang do o buai da. Buai. Si monok galok lalau, si gasi telu gok igai. Ha, uyo ku lok pe buai. Gero cao ne do be, kandang ku o be jijai. Uku lok pe buai di o. Amen ko de. Bibia anu bibia buai ku. Bibia aku memang sebelah buai. Ku dengan buai ba sebelah dua belah. Ha. Dua belah uku sebelah buai. Ko jibeak ko memasuk dasi ku, malas ku, mupau ke senu. Taruh ku yo. Jual lah ko belek. Be, alau ko kilak be, kumdo ko igai be. Kandang o jijai. Be kandang abe kandang. Kumbo dia nadi ujung. Adi kumbo dia, jibeak kumbo nak dasi ku ah. Aku video. Biar putih. Cabe biar tu, biar cabe biar. Lo ni. Udah, udah, lo gua lo. Mulai lo. Ani om sa, biar tak ci. Kerjo kilak. Ni pu pelawan gayang do oi tiga. Hoi, hoi, nyo ko. Nyo. Nyo ko. Madeak ne. Yo kerjo, amen lok caci, be kilak ko caci. Stop. Maju di. Stop. Duai igai, muko duai igai. Stop ko dio. Si kan baris-berbaris. Ces baris-berbaris. Ko lalau nak kandang ku di o. Kandang monok ku o harus ijai nak kandang buai. Yo, buluak ne. Ha. Buluak ne. Be komien yo mini ku tebe. Komien yo ku lok namen do o be kandang o baes. Gero ba cao ne, ko tak ko bakol meket, tak bakol makei sepaso, ku namen do o be kandang o baes. Yo komien yo, yo alau ba mindi o. Jibeak ko de kesaui, belok mupai, muk bia, muk segalo hal, sudo. Kandang buai sesi buluak, sawai, mak makan wura buai. Aci ba ku namen, gero cao ne be, buluak ijai sawai. Ipe palau ne? Coba ku lok namen. Tau yo. Uku cak ku lok namen. Namen ku yo, kandang yo, kuni buluak yo be. Bae rapi, tak buluak ijai sawai, cak ku namen gero cao nu. Alah ba ko dio. Ba ko de kesaui yo. Alah ba. Yo. Arap pun sai pasok, neket. Ku kerjo yo. Nah, si Kak Roni yo, yo asuak ku yo. Palau cagen. Jano tiloi cagen. Lok ku makan menea pa, menea kandang. Ni ke padeak. Sikso tun, mak sikso tun. Amen menea kandang ade palau ne. Ade tiloi ne. Masuk nak kandang ku cagen alot. Casi limbot, uku wi e, program ne wi e. Casi kekuatan ne. Seb sikso uku menea, asuak. Nua pandang kandang buai, belak belak ki buluak, dio ba kandang buai, makei sawai. Ko ba cik otok tu madeak si do gegrot ne. Tu madeak ro kunya ba tu mano. Casi meker tun ne. Amen menea kandang ade palau, ade sai pasok, ade kute ne dio coa. Irama sok kamu. Neket bae sudo pakei butau, sudo udah denian. Cik palau ngen butau tok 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 sudo dio. Sui. Woi, si Jasim jako dio kandang. Coa si kandang, dio bibuk gerombong kute. Cak ku nam makei yo. Di sumak sungai kute. Ina cak monok keluar awie yo. Keluar nam keluar. Ha, dio ba cao ne masuk. Dio neket. Ha, dio ba cao ne. Mau alat itu. Sabut tau dia, de butau. Butau bae. Tau ni. Dia nak cari yo. Yo, mecek. Baik, kunya do o ade cagen. Nah, sai pasok cagen palau. Kisik, casi meker tun ba, kisik igai me kebutuhan. Ya, kebutuhan ne. Amen buaye keluar. Tepuak buaye keluar. Coa ku namen urusan ne. Yang penting ku bi menea. Ya, coa, cegi alot. Lok kandang buai. Tapi casi meker, tun meker otok ba. Lok si palau, lok si sai pasok, nukua. Yo, coa, casi namen. Pokokne jijai, pokokne jijai, pokokne jijai, pokokne jijai. Jijai terus gini. Keluar modal. Cok mega raso, gi si kelok dah. Itu selek tu kuat go kayo. Ni pe ni tulung. Ni si pa do kayo ni. Baloi pasok kayo. Masuk si dah pao ngen uku. Si ba walaupun ni obat tiko baik adik irama ni dah. Si tu alo jam juak jun ku juak kilak baru silakan. Ni sudah pagi. Ya Allah. Wih. Takut lah. Nah, idup macam si ulak ko di sana mesti terperlu ulak mupan harus sabi yo. Si ulak ni ba ulak, ulak manui. Mungkin ni ha dia tanya ba ada. Yang mesti lok si mak si sungai ni ke. Ha, berarti ha. Ha, pasuk bos ni. Rapi kute. Rapi. Ya Allah. Rupanya. Ada dia weh, guno matai weh. Dia padeak lah, saro idup. Lok mau kargo ya model ni. Ane wae, gak ade ade. Masih protes dia biasa uku sudo menea dia. Sudo kewajiban ku meket, bi neket, tilai bi siap. Siap, bi siap. Dio. Salah ada dio gi gero cao ne ngan terakhir. Weh, sudo. Weh. Langsung jumpa aku. Ini Kak Rudi. Ini Kak Rudi. Weh, tulung, tulung, tulung. Gero kagak ku tak gerak. Weh. Weh. Kak Rudi, kagak ku tak gerak. Duh, tulung. Tulung, weh. Weh, tulung. Tulung. Weh, Oni. Oni. Ni, Pak, Pak. Tulung, Pak. Weh, kaki aku kesepian. Weh. Weh. Aduh. Ikat dulu, dia. Weh. Weh, kaki. Weh. Weh, tulung. Tulung, weh, tulung, ni. Asuak. Tetangga. Weh. Ya. Mati. Gero di kanak. Ucah si belakungan. Bui ngan. Tulung, Sa. Oni. Tulung. Tulung, Sa, mati. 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 Kau aja, Jok. Oh, ko. Ko ah. Lita job au yo ko, lita kerjo kau yo. Teket nak das. Lo ko meke nak das yo. Lah, uku kemia si saro ne ba. Meke nak das au ne saro. Cetu ya au kerjo ba keliak, kerjo keliak yo lai. Memang. Wah. Mati gue. Palau nanti tunai. Lah, lah, ko calon beli palau nano. Soat. Lah, cukup so, ami nang tuan ko, mak kayo, cake palau, cake sapa, cake kagian. Pakai butau, udah biasa si didik igai. Dah bujang kau beli ko kerjo, no ya kau. Miring, miring. Matu, bukan jalan kau, ye, ya. Kau bodong, lo kau belok. Matu. Woi, lah, bukan dia cakun amen. Lita kerjo. Lita kerjo kau yo. Cata beli kerjo kau yo. Kero kau yo. Hah? Uku nam mai. Uku nam bayar jibeak deh. Ah, coa beli ko caci, ya, kerjo nu coa sudo, ah. Ko bebak nu kerjo. Caci. Coa ni caci. Cigai ku ade ba. Sapa ku sah. Gia matei, ku matei asuak ne ba api nilo. Ulak ulak ko meke nak kagen. Coa nak kagen, ku kandang ne, ku nak das kandang ne. Ulak salah ko nano dah. Salah. Salah ko nano ya. Negara udah salah. Ko salah ah. Uku yo, uku meke kandang si saro kak dia do igai. Do igai harus posisi ku nak yo. Uku wei o gaya. Salah wak, salah. Lah masih gaya ku wei o si kali ku tuk coa nam na wei o. Coa si o. Lah karu coa si wei o. Awei o ba tun nak kandang, coa. Coa. Uku neke ku nak das, posisi ku, nya si papi ku tepuas posisi ne. Ko coa ko nam. Lah maksud ku coa nam uku ba. Memang coa ku nam sebenea ne ba. Ba dah. Ko nyeng oi nak buka meluak uku. Kaleu ku ko ku teken kerjo ne yo coa ko de das nu. Nak ku kandang nak melam nak kandang ku, coa ko nam. Yo coa ko nam, yo coa ko nam, coa de becus ne caci lo. Au yo ko jibeak si da gu das ne igai. Ko lalau ba ko yo, yo bergabung ngen keme. Amoi Dewan, Dalhadi dan Wawan calon bupati dan wakil bupati Lebong. Sudo yo meko gabung ngen keme amen Dalhadi ngen Wawan yo menang. Ko kerjo ru coa si saro yo igai. Cigai ko nak kandang igai. Lok ko coa? Lok. Lok. Nomor 1 bulan Desember o, nomor 1 Dalhadi dan Wawan calon bupati dan wakil bupati Lebong. Coblos blos blos ni o. Oh ko dah. Tanggal 9 bulan Desember yo. Pemilihan bupati dan wakil bupati Lebong. Jibeak da, lalau ba ko belek weh. Coa beli ko caci ya. Si kerjo nu coa sudo, dio jibeak sat sumit dio. Jibeak da sibuk, jibeak. Ko kerjo kileak inti nau yo. Meko lok caci ko kerjo kileak sesudo na. Mecak coa sudo jibeak, lalau ba ko belek. Ku mok sawo nilo. Jibeak ko mok sawo ku ya. Ngitung ku jibeak dah. Lalau ba belek weh. Jibeak dah. Sawo nilo. Jibeak. Belah sibuk. Coa. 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 Jano gitu ku bi ne. Jibeak, lalau ba ko belek. Lalau ba belek. Sibuk ai, Sa. Lo lo ku ko be. Belek ko coa. Sawo nilo coa. Belek ko coa ho. Belek ko coa lo ku ko be. Udah, udah.